Ole dadigu, ta kalada ate bata bokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, ne panewe Wewewa. Toma data renge po ne li'na Morida Moromba Yesu Kristu, menda kata madengi betuluk gata, wala nyawirina molamrai kata sabaya. Menda kata sabaya. Amama ane'ena sorga dana. Na matalu ki go ne manowaramu tilu toleka ma. Ne binane Mori, bawa'i ko ma, da oro pawesi doki mawe. Taka oro manowaramu. Kama talu e bama pakako we ne toleka ma, baya kalua maga. O Mori, ne bama pakako we ne toleka ma. Pama wa'i ko nge pawesi, papangeda ata pia ma. Talu e, bama pakako sala we. Li'i manowara Mori. Kanyako pareka dekera ma, bama pakako we ne toleka ma. Yama pande papangeda. Kue ma ate Mori. Kama renge nggo li'i manowaramu. Kama pande ge mono kama pawesi ama. Uwa opi mandi ngara kuana sala bokala ma. Oro ngarana ana manemu Moromba Yesu Kristu tagu lisu tagu kou kama. Bama sabaya. Amin. Ole dadigu, li'na Morida parengeda ne lodo, tadeke wa'i ge wali buku renungan Wasiat, ne katowana we, lunggu ina we: Ne toleka palumu denga. Tadeke wa'i ge wali surata Kolose, kawuku aka 2-na, mata aka 1-na, dukini mata aka 5-na. Takana patada mono paetada, na mata aka 1-na, mono mata aka 2-na. Lunggu ina li'na Morida. Na mboto langu taka we ne palumu denga, pa'arogu tubamu. Ga'i nanggu kakalada ate, mono kapa iyana tilu manowara. Mono kapande wi na Karetu. Dudadigu pamanowarana Morida Moromba Yesu Kristu. Wa'i na iya pateki ata pande ateki we. Mala ne toleka palumu denga. Kambu na we ne pateki ne we. Mala ne toleka papakakonda na luwage kalanana, na luwage sandukana we. Mono nggobana we. Ga'i ka kole nge apa we ne pakambu ate. Wa'i podo nge ate apawesi. Mono kambu ate papangeda apawesi. Ga'i kalumu denga pangu nge. Apa we ne pakambu ate. Kanda na nggata tilu lara kawe. Ne surata dana Paulus na paeta nge apa we ne palumu dengana tuba da rape wano Kolose. Paulus na lumu nge ga'i nanggu ida rape wano Kolose. Kana kalada nge ate da. Mandungo we, pawesi e. Mono kapa iyana tilu pamanowara wekina. Ka kole nge ne papangeda. Mono kapande wi na Karetu. Mala tonggolana we ne palumu dengana Paulus. Ga'i nanggu ida rape wano Kolose, ka dou nge ne ate wa'i amandungo, ate wa'i apawesi, barana Karetu, mono kanda ne'e kandi papananga da, ne pande papangeda ata pia, asilu papamaro domondi wali barana Karetu. Dudadigu pamanowarana Morida Moromba Yesu Kristu. Paulus na pande pangu nge. Ne palumu dengana dana dadi kie, dana mapande kie, bana tito ko we ne pawesi douna. Orona baina we dana tito ki we, bana wa'i nge ne pawesi douna mono pandena. Takana mene langu taka nge bara pukena we ne pawesi aina takana. Awa'i na, awa'i kina barana Yesu Kristu. Dudadigu pamanowarana Morida Moromba Yesu Kristu. Peina ne mbaranda ito? Ne ito kaina talumu denga nge ne toleka nda. Apa we ne palumu denga da ito, nyaki do we bata wola we ne pakalada ate denga, mono pakole denga pata ponu tana, tuba tou douda. Ne palumu denga da, kana peleuka nggelara cawe papangeda dananda ne paaro. Bata pakako we ne toleka atindina aro sagana Yesu Kristu. Ga'i kana marawi we tilu parawinda, papawilinda, barana ole atanda, awa'ina tilu dongana. Amin. Menda kata sabaya. Pamalangi langu takau Ama, ne li'imu matada mono maeta magowe Mori, ayama pande papangeda, ne li'imu nyakowe pareka dekera ma pakako we ne toleka ma lodo mogede. Li'imu Ama, na palolo manggawe. Ga'i nagu ne toleka palumu dengama, kadana tito kawe, bama eleta we ne pamboto dengama, pakole dengama, pata ponu tana, tuba tou dou mame. Taka ngga'i kinagu ne toleka ma. Ya kaluwa mangga Mori. Kama lumu denga nge. Kama ya kai ko we maringi we malala barana ole ata pia ma. Ne toleka ma. Kama tindina aro sagana Mori ma Moromba Yesu Kristu. Mono barana ole ata pia ma, awa'ina tidu donga. Langi langu takau Mori. Tane ko mane li'i manowaramu ate dana ma iya mbu ata, iya mbu ata arenge ngko li'imu. Marai kadekera ge, bama pakako we ne toleka. Uwa opi made, ngara kuana sala bokala ma. Oro ngarana ana manemu Moromba Yesu Kristu bama sabaya. Amin. Ole dadigu, duka kina ne li'ina Morida parengeda ne lodo, da bula kange, like we, subscribe we, mono baparatunge barana ole dadi da wadeka, ne bata talarange, bata paratunge, ole kaibana bata talarange li'ina Morida Moromba Yesu Kristu. Maringina.